Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Órang Wal-Asbe Kiram, Alemul Maklis Bainal, bála asó buli acá gorí. Ji, yián tu lamattú foto arekkán asé diya, ibá óilde Boico Kiñu riya. Zibá niki Kiñu zasé accíl, zibá niki 2 lombor Attuarimu, ibá fore zaiyóre zasé, tará ódede guñá hókumot goijjé diriya. Toi zabordos uggúa zasé insán dekílam de, Bormar hókumotor bútore. Yaki Miyaung Lainge boucá gorér, Boico Kiñur ottór mazé te beci dhoóñr boucá goijjé. Te endilla uggúa cóksiyot, aziya tar cókol surot só tuáñra hondilla burá óigiyoi. Tar estáil hoçé giyói, cókol hoçé giyói, militari háñs hoçé giyói. Íte yó zasé 20, 40 bosór ziyól foijjíl de endilla uggúa manúic. Sinta gorí só tuáñra hálot. Bormar hókumotor mazé, Bormar bútore ziyól foijjé en hoilé, Kiñu riya 40 bosór no hó bosór ziyól dil. Te híntu kessú maf taf faiyóre yá góror mazé boóri de endilla óibo hálote. Te Boico Kiñu riya. Bormar hókumotor bútore Arkanor mazé ziín añára tákkilam de manúic, ítarar hálot dekí aró ze estáil, ze hárkot, ze pawar, Te Boico Kiñu pawar edi bor deri nor, ite Mongdur mazé ek puilla lóti te diutit accíl de manúic. Militari diutir mazé ira ek puilla. Te hettór mazé añárar hodún wakiya asé, añárar manúic ibár lói bicí forisó. Zibá niki onora Fóre Bazar, Komau Seir, zibá Lamong asé. Íbaré baf neki dhaikkíl. Boico Kiñur zasé becá talukat ítara. Héçe foijjíl de iriya Komau Teng mazé. Yá baade yó Mongdur mazé bout manúcor lói talukat. Endilla nangin Mong Sing, Tong Sing hodún hoitó, endilla bout manúic íbar lói bicí forisó accíl héttor mazé. Kiyólla íte ek puilla tátilde Mongdur accíl de uggúa manúic. Yá baade tin puilla yóre Akkahu mazé añárar báiyain táiyain hodún lói bor forisó bicí has kabar accíl. Ér bútore foila hala zaiyóre fura decór mazé hókumot goijjíl de iriya. Yá baade añárar zasé zibá onora fúinno mori giyói. Bují Zoir Ahmod hoitó, taráró bicí big pawar, ítarar torfóttu fail de iriya. Boico Kiñu. Boico Kiñur torfé añárar Arkanottú becá bicí manúic Rengun zai faijjíl, Pon Zain loi banaiyóre hítar októr mazé. Te iín hodún bicí wakiya. Te kiyólla añárar Mongdur Busidongor hálot, héttor mazé Arkanor hálot becá bicí ódode, ehón soler de yáttin aró hóraf soillíl. Honikka manúic ikká tikká zai no faittó. Rengun Tengun za bóli taráttu ódede endilla habor sonna banai za foittó. En en kaida kanun solail tará. Te hettór mazé Boico Kiñuye Arkanor Mongdur maincóre becá bicí te saájjo modot goijjíl, bas thiañ foicá loi ar ódede. Te fir bhi ódede koumor bútore koume zendilla gorí solab, zendilla gorí solí de iriya, tará ki bola zuri addilla gorí solí faribó né, ére ki enkilab gorí faribó né, hono hon? Te enkilabor partot no, ontor oinno partor mazé bor za asé te, bout za asé endilla maincóre giya goijjé. Arkanor maincór iriya, musolman ókkolore. Íte Arkanor mazé ek puilla lóti accíl de, yiánor ciz óite no fara, bout ham goijjé. Tar Pon Zain lói ziín mosola loi ar manúic Rengun giyé Tengun giyé mosola loiba. Ar hítara táite hodún tarár uore endilla hókumote faunti lagai diyére. Zibá niki yar age bodoli giyé de Nawaka parti iriya, nangin Pima, nangin do Nasaka zobanar mazé zibá accíl, híbar ottór mazé tará ziyarot fori gil goi diyére. Toi Sinlong, Tenco zobanar mazé. Becá bicí uggúa cóksiyot. Aijja dekílam, Boico Kiñur foto-toto. Bor muini gore duwa ekka sai aró. Hárkot ókkol dekí baade, aijjar hálot dekí aró sai diyére manúic endilla zotki zagói diyére. Ji, assalamu alaikum. Ó, ibá Tiñu iriya, Boico Ji Tiñu, ziín retiyar ókkol iriya. Toi baki NLD-r nayaka, NLD-r partir nayaka iriya, Boico Ji Hong Ó Tiñu. Te ibá óilde Boico Ji Hong Ó Tiñu niya. Te onora sáibolla bóli fothó ani diyé giyé añára Lummalakin sáb. Tái cúkuriya, jazakallah khair. Te yá baade asé abar yián tún zasé kessútha fothó riyai de, yián tinnán fothó mi online loiyaré dol óiyaré hotá tará hoódde onora dekór. Ibá óilde Tiñu.